उडिया ती जेन JM बंजारा यूट्यूब चैनल, हमारे जगदीश महाराज, एरो सुद्धा यूट्यूबेरे माई एक एक मिनिटेरो, एक मन वाटच 20-20, 30-30 मिनिटेरो एक एक टाइम छ महाराज। लोकुरो ई कार्यक्रम लेवणो छ, सतत रोजेर कार्यक्रम छ आणि आजेर सुद्धा तारीख पाडताणी तमेन जबान दे दिनो, ए हेतुती म तेलुगु आयो। वा। अब म कुणसी गण फिर न नमन करता, शेज महाराज बकळ गण बोलणा केच। म लगे हात मारे कार्यक्रम सुरुवात करू छु। वा। शांतता बाळगण सांभळो। इधर टुगण समोर करताणी कार्यक्रम सुरुवात करू छु। वा, वा। ओम नमो जी ज्ञानेश्वरा, करुणाकरा दयाळा, तुमचा अनुग्रह लाधलो, पावन झालो हो चराचर. शाबास। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देव महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुदेव नमः। सेवालाल भगवान की जय। माऊली श्री जगदंबा देवी की जय। अखंड बाळ ब्रह्मचारी रामराव भगवान की जय। धर्मगुरु प्रेमसिंग महाराज की जय। जन्मदाता माता पिता की जय। गुरुदेव रूपसिंग जी महाराज की जय। बोलो रे भाई सब साधु संतन की जय। ओ धने धने रे दयाळू तारी मायाधने सेवालाल बोल। प्रभुजी तारी माया धने सेवालाल बोल। यान भाव भजेरी प्रभु। तुन बाळ घालो सेवालाल बोल। यान पोरिया घरे भाया।बोल, बोल।देवळ हो देवळ। बनो सेवालाल बोल। यान ओही देवळ प्रभु। सोनी कळस लागे सेवालाल बोल। यान हात जोडन प्रभु।वा, वा।चरणी ममा तो मेल सेवालाल बोल। ज्याने निज दृष्टी दाविली, पुण्य घडले कोट्यान कोटी, ऐसे सद्गुरुसी ना भजसी, शेवटी पापही उरे. वा, वा। तमाम जेर नामेर चिंतन करेछा, जेर नामेर भजन करेछा, जेन भगवान के मानाछा, जेन जगतगुरु सेवा भाया के। वा। जे सेवा भायारे सानिध्येरे माई बंजारा समाजेरो लाल हमार कोईतरी एक महाराज के। जना रमेश भैया के वाटच। सेवा भाया लोकुर सुडी चरायो। शाबास। सेवा भाया लोकुर खेतारी माई गावडी चरायो। चरायो, चरायो। निजाम बादशाह मारो। वा। पण सेवा भाया मारो जेर लारेर कारण देखा, सेवा भाया आपणो आंगवेन चरायो, सेवा भायार गावडी हुमरडा फोडी। वा, वा, वा। हमारो सेवा भाया कन सत्र, सेवा भाया कोतो सत करियु, पत करियु, जागेरे जत करियु। वा। मारे हातेरो खिला मारे हातेती रोपल्यु, वी जगदंबा देवी कृपा दृष्टी पुटे लार। वा। ओ सेवा भाया कन ती कोनी। रामावत कुळेरे माई जगदंबा देवी। रामावत कुळेरे माई सात पिढीती आजे लोकु कज कोण। वा। 14 पिढी लोकु अवतार लियू कोतो, काळू नायकेन उज भक्ती दिनी। वा। रामजी नायकेन उज भक्ती। उज भक्ती दिनी। वा। भीमा नायकेन उज भक्ती दिनी। सेवा भायान उज भक्ती दिनी। वा। कसल सिंग महाराजेन उज भक्ती दिनी। वा, वा। परसराम महाराजेन उज भक्ती दिनी। अन डॉक्टर रामराव महाराजेन उज भक्ती दिनी। आणि ओज भक्तीरे कारण तमाम भगत बने। वा। गोरमाटी समाजेर माई भक्त कमी छ, वा, पण भगत ज्यादा छ महाराज। वा। आणि हमार भक्तीर ई कुळ छ। रामावत कुळेर माई आज भी ताकद छ, रामावत कुळेर खुटा मुंगरीर माई सत छ। वा, वा। कारण पोवडा गडेर माई तमामेन मातो टेके सरू जागा छ। वा। आणि वो नामेरोज भजन करेछा। वा। आणि आपण महाराज लोक केरेच, भजन करणे मंगळवाणी नरक जाणे. नरक जाणे चुकेना। वा। ये स्टेजेर उपर उभरताणी, ये नारंदेर जागा करताणी भजन कराछा। वा। ये भजनेर माई तमामेन काहीतरी मार्गदर्शन मळी चाहे। मळी चाहे। वा। ई जीव चलगो तमामेन मालम छ। आत्मा जायेरे बाद लार कुडी रे जावच। आणि वो कुडीन कदो तमाम बाळताणी, कती तीन भारत देशेरे माई। वा। जेन भारतीय सोने की चिड़िया भारत देश कच, ये भारत देशेरे माई तीन विधी छ। वा, वा। एक दहन विधी, वा, एक दफन विधी, वा, आणि एक जल विधी। जल विधी। वा। पण तमाम कुणसी विधी कराछा? कधी कधी लोक मनख्या मरगो बाळच, वा, कधी कधी लोक गाडच। वा। आणि काही काही जागेर उपर, ये भारत भूमिकारे उपर मनख्या जर मरगो तो प्रेतेन लेजान पाणीम छोड नाकच। वेरा नाकच। पाणीर माई वेराव। छोड नाकच। तीन विधी ये भारतीय संस्कृतीर उपर छ। वा। आणि ये भारत देशेर माई तमाम छा। आणि भारतीय रचना जे घटना वेरी महाराज। वा। येर माई आपणो एक जगद्गुरु सेवा भाया थोर संत वेन चलगो। वा। जेर नामेर कदो तमाम बुमडी मारेछा। लाखों संत हैं जगत में, एक भी नहीं है काम के। वाह। सब स्वार्थ के लोभी बोले, केवल डंका बजाते नाम के एकला। नामेर डंका वजायवाळ साधु संत खूब दिटे, पण सेवा भायार माई काही ताकद छ। वा। ओर माई काही ताकद छ। भाटार नंगारा किदो, पानेर थाळी किदो, काकरीर झांज वजायो, काळी धुडेर शिरा बणायो। वा। अरे, नंदू रताळान ब्रह्मज्ञान दिनो। अतरातीज जर कोनी जर दिटे, तो आजी सेवा भाया काई किदो। वा। पारी चोरीर बेतडू मरगो, जेन जीवतो बणायो। बतायो। चिंगरिया छोरार छोरी बणायो। वा। पारी चोरी जेरे कन एक मोर आयो, वा, मोरेरो जीवन बचायो। बचायो। अन आसो सेवा भाया, जेन साचो सेवा भाया के, वा, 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 ओर भगत तमाम छा। अरे वंदन ओ सेवा भाया जगदंबा देवीन शब्दरूपी करताणी, वा, आंगेरे विशेष हम वळेरे छ महाराज, जे कारणे सर्व आये छा, जे कारणे सर्व आये। कारणे सर्व आये छा। वा। मनक्यान कारण जर कळगो तो कार्यारो कारण कळच। वा। तेर बाद मनक्यारो जीवनेर जगेरो धोरण कळच। शाबास। जगेरो धोरण कळच। तर हमार एक माता माऊली एक गीदेर माईती की। काई की? हमार डोकरी एक गीदेर माईती की। वा। आणि की काय रू? काय? राम धन मोलली दी तू बाई ए।वा, वा। ए राम धन मोलली दी तू बाई ए। राम धन मोलली दी तू बाई ए। ए राम धन मोलली दी तू बाई ए। अमोलक मोलली दी तू बाई ए।बाबा। आया मोलक मोलली दी तू बाई ए।राम धन मोलली दी तू बाई ए। हे राम धन मोलली दी तू बाई ए। राजुमा तोलली दी तू बाई ए।बाबा। राजुमा तोलली दी तू बाई ए। राम धन मोलली दी तू बाई ए। हे राम धन मोलली दी तू बाई ए। हे हरी तो न मोलली दी तू बाई ए।बोल भाई बोल। हा देव तो न मोलली दी तू बाई ए। राम धन मोलली दी तू बाई ए। हे राम धन मोलली दी तू बाई ए। गोरमाटी डोकरी की, वेद कोनी वाची, पुराण कोनी वाची, पोती कोनी वाची, डोकरी गोरमाटी गीदे माईती की। वा, वा, वा। रामधन मोल लिदी चू बाई। हव। अमोलक मोल लिदी चू बाई। वा। तराजुमा तोल लिदी चू बाई। हा। हरि तोन मोल लिदी चू बाई। वा। केन मोल लिदी? हा, राम। रामधन मोल जर लिदे वानी। वा। प्रत्येक घरेर माई 5-10, 5-10 किलो पडन रेवाळो र। रेवाळो र। पण लिदेचा काही, बोल महाराज। हव। ई कुडी एक बाईच। वा। ई कुडी एक बाईच। बाईच। हव। आणि एर माईरो आत्मा जे छ नी, ऊच माटी। इच परमेश्वर, हा। परमात्मा, हा। आणि एन जना तम हम मोल लिदे। वा। एन जना तम हम मोल लिदे। हा। म्हणजे वगायेरो केर कनच? आपणे कनच। आपणे कनच। वा। अरे तम जसो वगायो नी, हा। जसो ई वागन जायवाळो। वा, वा। जसो वगायो, वसो। वसो वागन जायवाळोच। वा। कुडी तमार खूप सुंदर छ। हा। वो साबणेर वडी काहीच करेनी। हा। फक्त ओन धोवोचो केती जना हमारे कोईतरी महाराज केरेते, चिंता से, हा, चतुराई। चतुराई घटे, हा। दुख से घटे शरीर। हा। अन कह गए दास कबीर। दास कबीर। वा। पण हमारे सदन महाराज एक वात केरो तो, हा। पण प्रमाण बेसी जाय महाराज। वा, वा। प्रमाण सुंदर बसार तो, तमेन केतो तम विद्वान छो, हा। तमारे ये दूसरी चक्कर वेगी मनाणो। वा, वा। कारण हमारे भिया रमेश जाधव ताडे हतनूरकर, हमारे महाराज एंदुरे सामती 21 रुपया भेट दिने, भेटीबद्दल धन्यवाद। भय, आहार, निद्रा, मैथुन। वा। चारी योनी समसमान। हव। परी मनुष्यदेहीचे निदाने। वा। सच्चिदानंद पदवी घेणे। वा। एवढा अधिकार नारायणे कृपावलोकने या दिधला असे। दिधला असे। वा। जना प्रमाण ज्ञानेश्वर महाराजेर माऊलीर प्रमाणच महाराज। वा, वा, वा। मारा मनेती कोनी केरो, हव। कतेतरी आपण सिद्ध करन देखते रा, जतेलोक देखेवाळ छेचा, हव। वतेलोक जीवण कामी आयवाळो छे। वा, वा, वा। जीवण कामी आयवाळो छे। रामचरण जाधव ए बापुरो पोतो, ओरे सामती सुद्धा 21 रुपया भेट दिनो, भेटीबद्दल धन्यवाद। कारण लगे हात कार्यक्रम सुरुवात करेल महाराज। वा। सतगुरुनाथ पकड मारो हात रे। रे मन तारे तारे। सतगुरुना हातपकड मारो हात रे, मन तारे तारे। ए सतगुरुना हात पकड मारो हात रे, मन तारे तारे। सतगुरुना हातपकड मारो हात रे, मन तारे तारे। ए 84 रुपये रुपये रे।वा, वा।ए नया यो जल में ने। ए जोते माई जोत पकड मारो हात रे, मन तारे तारे। ए सतगुरुनाथ पकड मारो हात रे, मन तारे तारे। भगवान परशुराम महाराज। हा। परशुराम महाराजेर तीन शिष्य। वा, वा। परशुराम महाराजेर तीन शिष्य। तीन शिष्य। हा। परशुराम महाराजेरो। हा। परशुराम महाराजेरो पेलो शिष्य। वा। परशुराम महाराजेरो पेलो शिष्य। पेलो शिष्य। हा। ओरो पेलो शिष्य कुण बळो? हा। परशुराम महाराजेरो पेलो शिष्य कुण बळो? पेलो शिष्य कुण बळो? हा। जेन परशुराम महाराजेरो शिष्य। वा। एवढी जर दिटे। हा। जेन राजा केरेचा। शाबास। जेन राजा केरेचा। हा। जेन सीतारो बाप केन मानतो आवच। हा, जनक राजा। जेन नाम जनक राजा। वा, वा, वा। दुसरो शिष्य। हा। परशुराम महाराजेरो। वा। महाभारतेरे माईती। हा, महाभीष्म। विद्वान जर दिटे। हा। तो महाभीष्म जेन सुद्धा परशुराम महाराजेरो शिष्य। वा, वा। आणि तिसरो शिष्य जर दिटे। हा। एच महाभारतेरे माईती। हा। जेन नाम कर्ण केतो आवच। शाबास। असे तीन शिष्य परशुराम महाराजेर। तिन्ही शिष्य महाराज काय? सद्गुरुनाथ पकड मारो हात। लेजो मन तारे। लेजो मन तारे सोबत, वा। सोबत। हा। सद्गुरुर संगत करेती। वा। जुमळेन सद्गती कस मळच। हा। पण आपण सद्गुरुर संगत कतरा पुरता करेचा? वा, वा। आपणो ध्यान अतरा वेगोच। आजेर कार्यक्रमे पुरता। गावडी, हा। दूध खाए पुरता आपण गावडी ऊपर प्रेम करेचा। वा, होटो भरत गावडी मारा, टेम एल माली वेगीच। अगडा भियान मत हुप कर नी। धेरेच लोक हाय। हा, मोकळो कर, 12 वाजगेच। हा। चव्हाण रवींद्र। रवींद्र चव्हाण, जे मन आतेलोक बलायवाळो, ए बापुरो नानक्या जमाई, ओरे सामती 21 रुपया भेट दिनो, भेटीबद्दल धन्यवाद। जाधव धनलाल, ए बापुरो मोटो बेटा। धरमसिंग, हा। जाधव धरमसिंग ए बापुरो मोटो बेटा। वो बापेरे आत्मान चिरकाल शांती मळणू करन 21 रुपया भेट दिनो, भेटीबद्दल धन्यवाद। वा। सद्गुरु संगत कसे लोकून लागी, हा। वो लोक तरन कुगे महाराज। वा, वा। वो लोक तरन कुगे। हा। पण आपणो ध्यान कसो वेगोच? कधी? गावडी जतेलोक दूध दच, हा। वोतेलोक आपणो प्रेम गावडीर उपर रच। रच, रच। जर गावडीर दूध तुटगो, हा, तो हकाले मंदार माई। आपणो गावडीन हा, हकाल दाचा। गाव खांडेर माई हकाल दाचा। वा, वा। दूध जतलगु वोन आपण धुरी आपणे जान पकडन चरावाचा, ई आपणो धर्मच। हा। तर म एक केरोचू, वा। गावडी दूध दे दो, मत दे दो। पण जगेर माई तीन लोक तम हमेन सेन मालमच। वा। एक जीव असोच महाराज। हा। जीवतापणेर माई पवित्रच, हा, आणि मरेर बाद अपवित्रच। वा, वा, वा। एक जीव असोच। हा। जीवतापणेर माई अपवित्रच आणि मरेर बाद पवित्रच। हा। एक जीव असोच। हा। जीवतापणेमा बी पवित्रच, वा, आणि मरेर बाद सुद्धा पवित्रच। पवित्रच। हा। आणि एक असोच जीवतापणेमा बी अपवित्रच, वा, आणि मरेर बाद बी अपवित्रच। अपवित्रच। वा। चालो सोपार माई उत्तर के जाऊ। हा। गावडी तम हाम सेन मालमच। वा। जीवतापणेम गावडी पवित्रच। हा, दूध खायेन मळच। अब तमार तांडेम तो खूप गावडी दिकारीच। छ, छ। शिवनूर तांडो म भाग्यवान मानूचू। वा, वा। कधी कधी एक गावडी तांडेम देखेन मळेनी, तमार कन मन वाटच खूप से खूप गावडीच। हा, वेलमाले। गावडी जीवतापणेर माई दूधच। वा। आपणेन पवित्रच। हा। जर गावडी मरगी, हा, गावडी मरगी तो गावडीन लोक कती फेकदच। फेकच महाराज। बादेम अपवित्र वेजावच। वा। परोटी? जाधव प्रकाश, ये हमारे मामा, रेवाळे परोटी तांडा, ये इंदुरे सामती 51 रुपया भेट दिले, भेटीबद्दल धन्यवाद। गावडी जीवतापणेर माई पवित्रच, हा, आणि मरगी कतो ओन कती फेकदच, अपवित्रच। वा, वा। वाघ जीवतापणे वाघेती से लोक चमकच। वा। वाघेती से लोक चमकच। हा। अपवित्रच। वा। वाघ जर मरगो तो वाघेर खालडो काढतानी जर दिठेनी, हा, तो ऊपर साधु संत बेसच। वा, वा। आज भी संत शिवचरण बापू, ईश्वरसिंग बापून बेसे सारू वोज वाघेरो गादीरो आसन र, वा। कारण वो मरेर बाद पवित्रच। शाबास। एक कागला असोच। हा। जीवतापणेमा भी अपवित्र, वा, आणि मरेर बाद भी अपवित्र। अपवित्र। हा। घरे मुळांग बेटो तोय लोक भाटाती मारच। वटाडच। आवाज सांभळे तोय लोक हा, भाटाती मारच। भाटाती मारच। वा। आणि एक असो जीवच जेन संत केतो आवच। वा। रामराव बापू जीवतो वेतो जना ही पवित्र र। हा बाई। आणि आज चलेगोच तरी भी पवित्रच। हा। पण तम हमेन जीवनेर पवित्रपणो जर करलेर विय महाराज, हा, तो संगत आचे लोकुर करो, वा। ओती तमारो उद्धार वेजावच। हा। पग मत खिचो तोन आवच र बेडी। घर देव धास ताणी याव जोड जोडी। पारी सेन लाग हात पकड मारो हातरे। देव मन तार सुभद्र। हात गरुनाथ पकड मारो हात रे, देव मन तार सुभद्र। ए जसो दिवेरी लागत जोत।बोल बोल।गोर माठीर बणे भगत।वा, वा, वा।वो तो धंधेरी रात भगत। मारे हाताल जुमन तार सुभद्र। सतगुरुनाथ भगत। मारे हाताल जुमन तार सुभद्र। तसे गोरमाटीर थोर साधु संत दनेन रात, रातेन दन समजे। वा। सामकी याडी रे कन, हा, जेता भाया रातेर 12 वाजता पाणी मांगो। निंदेर माई पाणी मांगो। सामकी याडी कन जेता भाया, हा, निंदेर, रातेर 12 वाजता पाणी मांगो, 12 वाजता निंदे माईती उठन हातेर माई लोटा लेतानी हुबरगी महाराज। हा, बा। जना हुबरी, हा, जना जेता भाया सोगो। निंदेम सोगो। वा। सामकी याडीन वाटो जर वटाडूचू हा, तो मालकेर निंद। मालकेर निंद भ्रष्ट वच। वा। आणि मालकेन जर वटाडला की तो मार पती सेवा ई हा, भंग वच। आणि संतेर पुरावाच। हा। घर की शोभा पुरुष। पुरुष। हा। पुरुष की शोभा नारी। वा। नारी की शोभा पतिव्रता धर्म। हा। वो घरेर माई रच देव धर्म। वा, वा, वा। जर घरेर शोभा मालकच, हा, मालकेर शोभा बाईच, वा, आणि बाईर शोभा पतिव्रता धर्मच। छ। सामकी याडी हातेर माई लोटा लेतानी पगे कन हुबी वेरी। हा, वा। तक तक पोरिया तारा निकळो, जेता भाया निंदे माईती उठो। वा। पगे हेठ हुबी जको सामका दिखाई। हा। जना सामकान जेता भाया असो वर दिनो। हा। एकच असो बेटा विये जगेर माई लाल कमाईच। हा। कारण विटो पाणी पीदी महाराज। कारण एक रामचंद सात पैदा हुयो। वा। पण आपणे भी आज बालबच्चाच, आपणी याडीच। हा। ये बेटे जको से। छ। ये देवच। देव। ये बेटे जको? देव। देवच। हाव। एंदुर माई देवेर गणच। हाव। ये बेटी जको माता माऊली से देवीच। देवीच, देवी। खूप र रे, खूप र। हा, खूपच र। कोसा कोसान मनक्या बेटे ते। निकळ गे महाराज, जो हनुमान वेते भारेर भार निकळ गे। हो बडा। वाट दीटे हो। लारेर वेळेस आहे ना, खूप मनक्या बेटे ते, ई बापू हनूच बेटो तो लारेर। वा, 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 वा। आणि आब भी तटस्थ बेटो जो रोच। हा, वा। पण इच्छा पूर्ण वे सारू भजनेर करून सांगड लागीचे। वा, वा, वा। भजनेर, हा, सांगड लागी चाय। वा। मन बलायेर मत बला। बलाव मत। मार जागे केनी भी मत बला। दुसरेन बलाव। तमार सामेरी बलाव, पण दीज महाराज बलाव, तमेन काहीतरी कळच महाराज। सांभळेन मळच। काहीतरी सांभळेन मळच अन भजन क जो चीज कळच। वा। 15-20 बलातानी सारी रात जर जागली करू करियानी, हा, येरी पेक्षा तो आपण डोकरी डोकरा लाकड सळगान साकी केते ते, काई गुण आचो वे जावच। वा, वा, वा। मापर रिसारी हो तो मन बगल लेजान अंधारेम भांडो। हा। आत कोई भांडो मत। हा। पण तमेन लाभी चाय काहीतरी। आत मारो ही मत महाराज, आहे ना, वजाळेर माई। यूट्यूब चालूच, इज्जत खराब वच। कोनी मग केरो कोनी केनी। वा, वा। करता नी। काई करिया, बात घालन जरा गळा सोजायरो काम आपणो। JM बंजारा चालूच मुळांग। वा। यूट्यूब मत समजो येन। हा। CCTV कॅमेराच। हा। ई माटी सवार प्रभात जर छोडो तो सारी भारतेर गोरमाटी देखेवाळ। देखच महाराज। कती कत काई वेजारोच महाराज। हा। कारण रातेर हमार विषय। हा। राते एक घरेर वास्तुशांतीर ऊपर गोतो म। हा। वास्तुशांतीर कार्यक्रम र, अन वास्तुशांतीर कार्यक्रम ऊपर दी तीन महाराज बला मेले। वा। वास्तुशांतीर ऊपर जना कार्यक्रम हुयो। हा। ओर माई चिंतन करते करते जर गे, हा, तो 3 वाजता लगू लोकुन आजी चिंतन कतराक विये, हा। कतराक लगू जाय लोकुन आठवण आटास वे लाग। वा। हनू कती तरी तम हमेन मार्गदर्शन लाभी चाय। वा। अबे लगू हमार से महाराज बापूर ऊपर बोल गे। बोले, बोले। बापूर जीवन चरित्र ऊपर। से महाराज बोले। बोल गे। हा। पण मन जीवन चरित्रेर ऊपर बोले पेक्षा, हा, ओर ऊपर बोले पेक्षा, हा, तम हम करेवाळ छा काई, येर ऊपर बोला महाराज। वा, वा। तमाम काई करेवाळ छा काई? हा। एर ऊपर बोला, थोर साधु संतेर विचार तमाम दिटे। हा। आपणेन भक्ति मार्ग कतेक लोगु साधो। वा। भक्तिने आपण गोरमाटी कतेक लोगु आजमायो। हा। लारेर काळेम जर दिटे तो हम सुरवीर गोरमाटी छा। अच्छा, अच्छा। हम, हा, सुरवीर गोरमाटी छा। वा। अरे हमार हिस्सो जर दिटे तो लाल बहादुर टेक सिंगे कनती। हा। तो आजे लोगु भी हमारो गुरुवारे माई हिस्सो छ। अच्छा महाराज। हमार हिस्सो का छ? हा। हम वो हिस्सेर माई ताकत का बणी हमार हिस्सो घालेर? वा। अरे हम जना वो ब्रिटिश वाळेन दबाय। हा। ब्रिटिश वाळे सोबत लढे। लढे। सुरवीर गोरमाटी तो हमेन मानस बिया। हा। कारण आज भी जंगल झाडी डुंगरेर माई कती तरी विये, हा, तो भगवाने रामेर चिंतन करेवाळो फक्त एक गोरमाटी छ। वा, वा, वा। तम खूप कोरी कोरेन दिटे वियो। हा। खूप मोठे तिसमारखानेन दिटे वियो। वा। पण ये गोरमाटी यात्रा छातीन छाती लढाईवाळो समाज कती छेई रे? छेनी, फक्त छे। हम केर माई जारे छा? वा। हम जारे छा केर माई? हा। हमार मायरो मन नानक्या वेगो छ। शाबास। नानक्या मनेन हम मोटो कररे कोनी। हा। एर माई फक्त हम भुलाडी पडरे। जाते लोगु मोटो करेवाळ छेई छा। वा। वोते लोगु आपणेन मान मळेवाळो छेई, मळेवाळो छेई। करताणी एक भजनेर संदेशे माईती तमेन के जाऊ, मन कसो छ बी आपणो। वा, वा। मन कसो छ? कसो छ? हा। ये मनेन आपणेन मोठो कु काई करेर छ। वा। जते लगू घडाई मा आयो कोनी भाटा रे। जते लगू मान माळे रीरा। जते लगू घडाई माया यो कोनी भाटा रे। जते लगू मान माळे रीरा। ए जंगले रे माई मोठो भाटा रच। वा, वा। सारी जगवून भाटा जगत। ए जते लगू वडियाली हातोडी पाडेली रे, जते लगू मान माळे रे। जते लगू घडाई माय कोणी भाटा रे, जते लगू मान माळे रे। जते लगू घडाई मा आयो कोनी भाटा रे, ओते लगू मान मळेनी। जंगलेम कवडाई मोठो भाटा रेदो, ओन किंमत रच काई? ओन भाटा रेनी। हा। वो भाटान लातानी, हा, कारागिरेर हातेर माई दो न वोर हनुमानेर मूर्ती बणा नाके। पडे दो ओडियार हातेर माई। ओन सेवा भायार गराशा सांड बणा नाके दो। हा। ओन लान तम देवळे मुळांग मेल दो। हा, देखने। पण ओन भाटा कच काई लोक? ओन तो देव केन धोकस। ओन एक बार जर कुकू लागो, ओर ऊपर जर एकला गलाल फेक दे, तो लोक आवतून जावतून अनुत्री करन जाय। वा, वा, वा। कम से कम, हाव, धोकन जावस घडायर बाद। हाव। एकला घडा गेनी। हाव। पण लोक आपोआप धोकस। धोकस। आपोआप धोकस। धोकस, पण घडाणू लागस। लागच। हाव। पण आपण घडा रे कोनी। कोनी घडा रे। आपण कु घडा रे छा? हाव। आपणो घडाय मा। काय? अरे वो थोर महात्मार घडाय मा घणो बदल छ। घणो फरक छ महाराज। आपणो कसो वेगो छ? हाव। गणपती कन 14 विद्या 64 कला रगस। वा, वा, वा। वोर माई कनाई कोनी वेला पाडो। पाडो। आपणे कन एकच कला छ। हाव। आपणे वचकाळ ते इंटरेस्ट। वा, आपणो नंगारा वाळो। बैलर कुकडी उंगज उंगरो छ। ओर समजो। कोनी? देखनी, ओर कन एकच कला छेनी, नंगारा रस। पाको पुकाय आंबा मान वरेम काई फरक रेगो कोनी आज। वा, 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 वा। मन तो वाटच मरच काई केरो, पण मरो मत लोकुर तांडे बापत घाल तीन दाडेर कार्यक्रम तो काढ सवार, 30 तारीखे लोगु। काढस। वा। आपणेन, हा, जे घडागे, हा, घडागे जे लोकुर किंमत छ। वा। सेवा भाया घडागो, जेता भाया घडागो, बामणलाल महाराज घडागो। वा, वा, आणि वो, वा, घडागे करन वंदुर आज हा, किंमत छ। वंदुर चार वातेती कीर्ती छ रे। वा, वा। मंदिरेम मूर्ती छ। हा, वा। मुळांग, हा, लगीर धोत छ। हा, वा। ऊपर कळस छ। हा, वा। आणि मातेर ऊपर, हा, पागडीरो पकोटा छ। हा, वा। आपण ओतरा जरी न रो, हा, खाली आपण घरेर माई बेट बेटा तरी फोटो वा, भादी। रखाडी छा। वा। फोटोन, हा, जतन करी छा। हा। अतरा तीच कोनी? काळी रे खेते मा काळी री धूळ रच। ए लाथाणी कमार की जड बनावत। बोल बा। ए वाना वानारी गोर हांडी गडावत। रे तेले गुमान बाळे रे रा। ते महाकाली धूड राजा।वा वा। कमार की जल बनावाचा। ए वाना वाना री कोर हांडी बळा। तारे दिल गुमान मारे रे रा। बडाई मारे कोनी बडा रे, दिल गुमान मारे रे रा। काळीर खेतेर माई धूड काळभोर रच। रच महाराज। पण वोन कमार जर लियायो। हाव, तो वोन किचड बनावच। सवार आपण पोळा वेगो तो गणपती आरीस। आरीस। पोळार आंग। हाव। पोळार आंग आजी वो बळद तयार।